Китапда терекни тамуру къабургъа гете буса, терекни тайдырма тарыкъ. Неге, о тамур барып онда о сюекни къозгъай. Шо саялы тайдырма тарыкъ. Шолай тамуру оьлюге гетер чакъы гетмей, гиччи терек буса, ярай къоймагъа. Бир дагъы да сорав бар. Бир яш оьзюню къатыны булан яшап турагъан заманда бугъар англата болгъан, шулай уьч керен талакъны бошатса, гебини бузула деп айтып. Сонг буса бир керен шулай бир эришив зат болгъанда, айыраман деп къаст булан болмай, булай бир къоркъутайым деген зат булан талакъ деп айтгъан. Дагъы да не айтмай эди, талакъ деп айтгъан. Сонг буса булар шо арадан эки-уьч гюн де гетмеген, ярашып яшап да къалгъанлар, башгъа зат да болмагъан. Сонг арадан заман гетгенде герти ният булан айтгъан сонг талакъ деп. Айрылгъан, сонг бираздан сонг къошулгъан дагъы да олар. Сонг янгыдан бир дагъы да айтгъан герти ният булан талакъ деп айтып. Гьали шо уьч талакъгъа барамы экен яда бармаймы экен деп сорав бар. Шо биринчиси, шону талакъгъа барамы, бармаймы, гебинни бошатмакъгъа деп. Булай ниятым ёкъ эди айырмагъа дей, тек айтгъаным шо сёзню дей. Шо янгыз шо талакъ деген сёз, дагъы бир зат да къолланмагъанмы экен? Къолланмагъан. Шо бир талакъ деген сёзню къолланагъан. Гьали сизин якъда шолай шо сёзню къоллап салагъан адат бармы? Мен тюзетме... Бизин якъда ёкъ шолай. Гьа. Бизде уьч талакъ гебинингни бош этдим дей, салдым дей. Бизин якъда шолай сёзлер къоллана. Сизде адатлангъан зат недир салагъанда? Бизде шо сёз адатланмагъан. Бизде де, мен де биринчи гезик шо яшдан эшитдим шо талакъ деп айтагъан сёзню. А бизде гебинингни бошатдым деп айта, магъа гьарамсан, халкъгъа гьалалсан, шо зат кёп къоллана. Къызардашымсан бугюнден сонг. Шо сёзлер къоллана. Айырдым деп айтагъан сёз къоллана. Тек талакъ деп айрыча бир сёзню айтып, мен биринчи гьали шо яш айтгъаны да, шо яшдан эшитсем тюгюл. Шо салма къасты да болмагъан, талакъ деген сёз булан, шо янгыз шо сёз булан дагъы бир зат да къошмагъан буса, бузулмай. Гебини бузулмай. Бирев уьзюрлю болуп, межитге де яда мадрасагъа жыйылгъан харждан магъа заманлыкъгъа берип тур да, уьйню ремонт да яда иш эте, яда буса бир зат бар. Шо акъчадан бермеге яратамы, ва шо вакътиде мен шону къайтарып салажакъман ерине деп айтып, айта буса. Шону ярай, ярамай деп гьали гесип айтма да болмайман. Амма мен бизин межитден, Кахулайдагъы межитден талап этгенлеге бермедим. Шону алдын алып, башында бир берилген буса, о гетежек эди. Шо башлап, башындокъ шону бермей, шолай бир де берилмеген кюйде юрюп турабыз. Неге тюгюл, ону берсенг артда ону, булай сени малынг буса, сен ону гечип де боласан, багъышлап нечик де бола. О ал межитники, мадрасаники, шогъар тийме тарыкъ тюгюл деп шолай эсиме геле. Булай китапдан гьали сагъа шо ярай, ярамай деп гесип жавап берме билмеймен буса. Амма берме тарыкъ тюгюл. Къатындан айрылгъан затдан агьлюнг авур болуп, яшлагъа токътагъан сен. Сен айырма тюшюп къалса шону. Шо сен айтсанг да, шо затлар бузуламы, бузулмаймы?